Hallelujah, Tingwang ze tuâ lei. Isu hename kangpeu, pei Tingwang ngeu di ze bam lau. Ringkai ge ba Mathai prok nge, dum kat kena skui ria. Sampei kaplingbe suigut. Dadege baudime zangwa lu ze peluambe pa hang di de lei. Zai pa ntau lage pe gu kenime pe dage wang de lei. Dadege pe mui gene samsa pat ze acheu ze keteilia ze, chi herui kelaksiame yi de lei. Tinggîm heguangram ze penui gu daseu, desui ze bamme yi de lei, penui je tum gai bu daseu. Kecheiluilungpungme yi de lei, kedei ze penui nguaheu gu daseu. Kapelingbe ge ’nzei kahereime yi de lei, penui je kei ’nggeu gai bu daseu. ’Nggiachime yi de lei, ka'nggiabe penui ngau gu daseu. Helung ge ka'nchime yi de lei, Hera je penui ngau gu daseu. Disei ra tewchime yi de lei, penui je Hera name je kû gai bu daseu. Pei Hera ngeu di ze bam lau. Amen. Easter, Isu ringsu daibe rasam. Aize anui wangpeu Isu Khrista, Tingwang na, anui hemuime zu ’nri gai ra wangkeube peu. Pa ze Tingwang napeu Jisu Khrista, anui hemuime dage ’nri gai ra wangkeube peu. Pa kedei ge bambe ting ge, tâ ning dau lakbe daikie tew, ketew keneume leine zu tewmi gai, zai hedui di kesuak wangbe ge du pa ne pei'nsau gai, zai kechaime du ’nsang ne lei ze pa kuakchu gai lei. Zai pe gu tatew ngau gai lu ze mina ramme ’ndau lakge penui sui ze bam de lei. Kane tingku kechîngme nai leisi rame, chize ngau gai lak ze penui ra ta ta sang bam de lei. ’Ndaigum tew ze tew ’ngga lu ra mei ze hekî ze bam de lei. ’Ndaigum ze tewchat lu gui mei ze penui hekî ze bam luage, Judas kacheube peu, Isu gu kenimpeu wang de lei. Gu lu lau, gu lu lau, kû gaibe luage pa gut de lei, zai ne Isu dage pa suton de lei, tingku kechîngme dage. Isu merei ge kelum ze lage, Judas ne herei chipaîme du ngua lu ze, Isu dage nîm ra wang de lei. Pechu je nîm lu ze, kedei heguangme tailamme teitat ti de lei. Kedei heguangme tage teiwangbe luage, aize heguang hangge hetau dui nu gai dibe kau lei, ze heguang ne rangpat de lei. Penui ne sa ze, aize Hera na lei, acheu ze pa ne rang lei. Pa ne I Hera na lei ze rangbe luage, tingku kechîngme de, penui ra ta kesang di de lei. Pa hemui kau lei, heratsabe kau lei. Zai ne mi zu tewkang kuaibe kau lei, pechu tewchat ra lei, ze, pechu ngau gai lak ze tewchat ra hangge pe mau peipat kai lu ze, langtu di de lei. Dadege penui, Romme gu heguangpeu, Pilat dege, Isu ze tewchat ra hangge teiwang de lei. Pilat ne rang ze, pe dage mâ de kemaube I pheu pe lu mak lei. Pilat ne rang lei, pechu deisa kai lu ze ’mpat kai di gu lei. Acheu gai pie ga chi ga penui tew da lak lei ze ’nlung ria. Pechu tew ni la, pechu tew ni la. Ning ge ’nchi che ni la, pechu tew ni la, pechu tew ni la. Tewchat lu pe ku ne ’nlung ria, pe dege, Pilat mâ de sam ramme si lak ze ta lei. Dadege penui zu pei bei de lei. Dadege pechu lak kethie ze, tewchat ra hangge nguatat ze, chize, pe phaî pe ni luak ze, pechu ’nthai ’nchui ze, zai, pe pei ge hetu peichap kai ze, zai, kêdabe phaî giebe ne kai lu ze, chize pechu deisa ze chu di de lei. Pechu helingpu ra hangge ’nchi chine lang gai ze, helingpu lu ze, Golgotha bamme ngau de lei. Siriniampeu wangkeu dege pechu helingpu hera lang gai de lei. Timpei kuak ze ’mbia pi, Kalbari lu ge pechu tewchat ra hangge ngua hang di de lei. Pechu ze heling ge gia gai lu ze, chai ra hangge penui kau ze bam de lei. Pechu heling reige kai ze bambe luage, mina kekieme ne pechu rang ze, nang heling gene ’ngkeu ze nang chu ’nripat lu lau, nang Hera na lei zene, acheu lei. Leu du pezatme ring rabe ziegene pa chai gai ma dau lak lei be chibe ziegene mâ de nneu mak lei. Lukat gene mui wang di de lei. Kunta kechum chang ai dege, anui wangpeu chai di de lei. Pe sui lutut kai ze pa ga di de lei. Anui wangpeu chai dege, temple ge ka'nchibe gi limnam ze bambe, lukat ne, gangkeli ne pangri. Herei chipaîme dui pelane chize ngau ai lu dege, azangpeu ze kesang sing ge du pa Hera na de lei, chize sa de lei. Tesietewpepeu Joseph zene Isua pum ze kuai lu ze, herau suaibe kechidabe ge pa gu herau ge mbai gai di de lei. Kane langna ne bam mai lu dege, pa kechumbe mai, Sunday mai ge mipuimi ramme pechu hedau ra tat de lei. Hechu sunchu lu ze, penui ba ge tau di tei lu. Kane penui wang ai dege herau ze, pera ze la lu lei. Chige pa ga lei. Dadege angelme wang lu ge, penui le ngau lu ze ’nrim de lei. Hing se lau, pa ringchu de lei, aige ga de lei. Dadege Isua ne rangbe sam ze penui ning dau de lei. Langchum mai zene pa ringchu dai gu lei, penui zu hedau gu lei, cheu ze. Dadege penui sui ze, pa kenieme dage rang ai ra hangge penui pak tai ti de lei. Dadege penui dege rang ai de lei, Isua ze ringchu dai de lei, ze pau aibe luage penui ning dau lak ti de lei. Anui wangpeu hezie hedai, pe gu kenieme dage ngua ze pe tai ge bam bam de lei. Zene I ze, Isua de lei, nangnui wangpeu de lei, rang aibe luage penui sui desang ze bam de lei. Pe gu kenieme dage pa kethei gai ze, a dage runne keringbe lei, pe dage runne keringbe ngau gu lei, zeu. Anui wangpeu, anui kedeimena ze hung zu lube ziegene, pe na hangke gap bambe, Isua Khrista zu kedei ge langkeu lei. Dezaine, pechu ’nnum lume leine keringbe ngau ra hang ziegene. Acheube luage kenieme dui penui suiyi ze. Akiname dui, I ne nangnui zu rang ai neibe zane, anui wangpeu Isua Khrista ze, kedei pereige anui hemuime luî tew wangkeu ze chai gai lei, dezaine anui keringbe ngau ra hangge. Isua ne kedei pereige bambe ting ge, tâningdaulakbe ketew keneume ramme du, tewmi gai, kechaime du kukchu gai, zai tâningdaulakbe aikie ze tew aibe runne mak ze, pa lei ze kechaibe gene pengêudi ze ringchu di lei. Chipaume ziegene anui ringchu mai du ze, Sunday su ze ’nna ze bam de lei, Easter Sunday acheu ze. Zene, pechu kanumme leine pa ne ringchube gum ze, anui lei ringchu gu, zai pa ne tinggîm tat tibe gum ze, anui lei naked mai a tat gu lei. Chine, akiname dui, nangnui sui ze bam de lei. Hera sam ’ngking gai ze bambe,